Mic check 1, 2. Yes, okay. Ŋes apak, ŋes esawa. VJ Sultan on the MIC, Kapelem Sek. The best of the best, better than the rest. Ever challenged, but never ever equal. Ajai eoŋ ne keronaceka ejakait Mr. Okiria, CEO lo Teso Flix. Yes, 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 yes. Biai wesika Teso kere nijaasi. I think I need also to copy the way you begin. Mic check 1, 2, mic check 1, 2. Imonyete lemes, yeah. Ateker. Imonyete lemes bon ebe ai bo ejai Sultan. Sultan yekilota. Sultan olemagal bidi. Nekosi ŋole aria ijo. So Sultan ŋesi ŋon. Ido adau Sultan kwana aboŋun ne alimun kwana ŋesi yeso akiro kere. So, esika Teso lu ejaasi Teso, lu ejaasi kiŋa, lem Iteso lu ejaasi noi noi Saudi Arabia, lu ejaasi Oman, lu ejaasi Dubai, Qatar, icie lo Israel, Americans enomete lem ŋesi ebe ikoto osesi sineman. More ati ituŋa da lu ejaasi Teso. VJ Sultan ka sinema nakapan, epedori adumakin kesi Teso Flix, www.tesoflix.com. Idumuni ijo sinema nu ŋun kere live and direct ne ijai ijo kere. Mamei bobo ejai edio horizon kere atemar ebe mam ijo ipedori asesen sinema across the world. Arai ijo alemuni lukumini kany are bonon subscription, adaun elap edio pet, ipedori ijo asesen sinema na kere lo iseuni ijo adaun elap edio pe. Eyalama noi amina eroŋ ŋesi atiboŋun ajokan. Eyalama noi, ajeni eoŋ kwana bon ebe ilosi kwana ni kere aruru katajata asesen sinema na kope kwana, kope kwana ejai sinema na ŋin. Aruru kuju da kope ne, eyalama noi ka ituŋa, eyalama aigaŋ Teso Flix. Thanks for welcoming Teso Flix. Yeah. Actually, the people have welcomed Teso Flix. Yeah. And you need to appreciate luwok Iteso for welcoming us. Yeah. They have really welcomed Teso Flix. Thanks for welcoming Teso Flix. Okay. See you on Teso Flix very soon. Thank you so much for supporting. We are making Ateso great again.